आज एक बार फिर हमर छत्तीसगढ़ के एक युग ह खत्म होगे भाई। मैं बात करत हंव हमर छत्तीसगढ़ के धरोहर, हमर छत्तीसगढ़ के बोली भाखा, हमर छत्तीसगढ़ के संस्कृति ला जन जन तक पहुँचात रहिसे, लोगन तक पहुँचात रहिसे, देश विदेश तक पहुँचात रहिसे। आज ये दुनिया में अब नहीं है, हम सब झन ला छोड़ के आज अलविदा कह चुके हैं। मैं बात करत हंव बड़े दीदी तीजन बाई के बारे में। मैं वही तीजन बाई दीदी के बारे में बात करत हंव जो हमर छत्तीसगढ़ के रत्न के रूप में, हमर छत्तीसगढ़ के धरोहर के रूप में रहिसे। एकर बारे में आप मन ला मैं पूरा जानकारी देना चाहत हूँ। आप सब झन वीडियो में बने रहो और साथ ही साथ भाई, ये वीडियो के माध्यम से वो दीदी ला कोटि कोटि प्रणाम करत हूँ, विनम्र श्रद्धांजलि, और ओकर आत्मा ला हमेशा परमात्मा ह शांति दे। चलो, ओखर बारे में कुछ जानकारी है, जो जानकारी आप मन ला शायद पता नहीं होही, आप मन ला बताना चाहत हूँ। आप मन ला एक ऐसे युग के बारे में बताना चाहत हूँ जो पंडवानी के माध्यम से हम सब झन ला महाभारत के कहानी सुनात रहिसे। मैं वही महाभारत के बारे में बात करत हंव जहाँ एक अर्जुन, एक दुर्योधन रहिसे, जो छत्तीसगढ़ी बोली भाखा में जब वह पंडवानी ला सुनावय मंच में, त ऐसे लगय कि आघुच में महाभारत चलत हे, जो अब ये दुनिया में नहीं है। हमर बड़े दीदी तीजन बाई, जेकर आज निधन होगे और ओकर गंभीर बीमारी के वजह से एम्स हॉस्पिटल में आज वो अंतिम सांस लिस हवय। जानकारी के मुताबिक मिले हवय कि ओकर जो शरीर रहिसे, फेफड़ा रहिसे, ओमा पानी आ चुके रहिस हवय, एकर वजह से आज वो अंतिम सांस लिस हे और गंभीर बीमारी के वजह से लंबा समय से वह बीमार रहिस हवय। आज अगर ओकर जन्म के बारे में बात करहूं, त जन्म के रूप में वह 8 अगस्त 1956 के ओकर जन्म होय रहिस हवय और आज यानी कि 5 जुलाई और 2026 यानी आजे के दिन 5 जुलाई हे आज, त आज वह अंतिम सांस लिस हवय। आप मन ला मैं बताना चाहत हंव, तीजन बाई दीदी हा 13 साल के उम्र से पहली बार सार्वजनिक मंच में 13 साल के उम्र में पंडवानी ला लेके प्रस्तुत करे रहिस हवय और 13 साल के उम्र में पंडवानी ला लेके चले रहिसे, तो आज तक हमर छत्तीसगढ़ के नाम ला रोशन करे में, हमर छत्तीसगढ़ के धरोहर के रूप में, रत्न के रूप में, और छत्तीसगढ़ी बोली भाखा ला, महाभारत के कहानी ला, छत्तीसगढ़ी बोली भाखा ला धर के देश विदेश तक जात रहिस हवय। आज अगर ओकर मैं ह पद के बारे में बात करहूं, जो ओला सम्मानित करे गे हवय ये राज्य से और केंद्र से, तो वो हवय संगवारी हो, पद्मश्री के रूप में पहली बार ओला 1988 में मिले रहिसे पद्मश्री। ओकर बाद संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार मिले रहिस हवय 1992 में। ओकर बाद फिर पद्म भूषण मिले रहिस हवय 2003 में। ओकर बाद फिर पद्म विभूषण मिले रहिस हवय 2019 में। ओकर बाद फिर छत्तीसगढ़ के रत्न मिले रहिसे 2018 में। ओकर बाद फिर कबीर सम्मान मिले रहिस हवय 2022 में। अगर ओकर अंतिम विदाई के अगर मैं बात करहूं, त अंतिम विदाई भाई ओह गनियारी में ओकर लास्ट अंतिम संस्कार करिन हवय। और एमा आप मन के का कहना है, एला जरूर एक बार कमेंट करके बताहू, जो जानकारी मैं दे हों तेन मा। और साथ ही साथ भाई, वीडियो में जरूर एक बार विनम्र श्रद्धांजलि लिख दहू, यही आप मन से गुजारिश करहूं। और साथ ही साथ भाई, आप मन ये वीडियो ला शेयर कर दहू, जो लोगन मन ला शायद मालूम नहीं होही। ओतका में जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।